का भिंडा का पच्ची, मांडा री तैयारी करी कि नी करी? हैं, दान सोन वैसा वैसा, हाई दे, हाई पत्री करी कि नी करी? थे तो बेटा ने, महीनो खान रियो ने, तैयारी कई करोगा थे? ए, मांडा में तो हाल महीनो खान पड़ियो, तो कर लांगा, धीरे धीरे सब कर लांगा। अबार तो हुकलो भरीन बेठा है ना, अबे दान सोन आयु वैसा वैसा करां अबे, और कई तैयारी का, पत्रिका ने पत्रिका सपाड़ा का टेम तो लागेगा के? ए, कई एन टेम पे करोगा कई? कई नी वेगा, मलाइन का एक दो महीना पहला हाई देनी पड़े। आज से करनी तैयारी, शुरू करो अबे। यां बेठा बेठा कई वातां फाकी रिया। करो तैयारी, मैं के ना थोड़ी कीदो। कायरी का तैयारी, कायरी कर रा थे, मने तो कई कीदो करे तड़ावे। कीदो तो सही, नाना रागे करो ना, कीदो तो सही के मांडो है, मांडो। अब महीना खान बाद मांडो है उणी रो, वैशाख महीने ने तैयारी करांगे। आपणे भिंडूड़ा रो। अच्छा, अच्छा, अरे भूली गयो तो मु। हाँ, तो बंडल ने ई लाना पड़ेगा। हमारा भाई आवे तो पानी पड़ेगा क्या? बंडल ने हंडा ने, बीड़िया ने। सब एकट्ठो सामान लाना पड़ेगा। रसोई रे सामान ने हंडे, सब सामान आवेगा। बंडल, माचिस, नागरा, वंटम लिया आवांगे, दई दांगा पूरा। हाँ, ने उनारो है तो रसना भी लानी पड़ेगा, ठंडो भी तो पाना पड़ेगा। ए, मैडम फिर सा कतरी देर रुकेगा, ठंडो दई दांगा, तब फिर करूँ। हाँ, दो तीन जणी धनक्या करे ने यो घर लिपी लो। हाँ, ने फेर टेम नी मलेगा। करे लिया था कई, दो तीन जणी कर ली ने, आज करूँगा। तेरी नेरी लाई ने करे, लिपा लिपो करी ने कंप्लीट कर ला। काम फिर वे नी गा। भिंडो क्यां गयो, भिंडो? वो नगे नी आई रो ने। वो क्या सिंतरा लेवन गयो तो, नया नया कपड़ा लाऊंगा ने वो करूँगा ने। अरे हम बाता कर रो तो। अरे वो थैलिया रो सक्की पर गऊ होजा वई ग्या है, तो गऊ मिले पिसाएंगे। 10-15 दिन लागेगा पिसाऊं, धीरे धीरे पिसेगा तो। हाँ, दो ही बार में आई जान गऊ मिले, ए, काई पुड़का काई के करेगा मांडा में रसोई, आटो सईजेगा के? तो गऊ तो होजा करना पड़ेगा, जैसे मिलांगा के? भाई क्या, कद्देरा करेला मैं तो, भोले भोले, नेरे मेरे सब जने भोले भोले, ये कद्देरा करेला, 2-3 कुंटल करेला, मेल दो जाइने। चलो, भिंडो आई जा, मेला फेर में। थाने पजामा कुर्तो लिया है। हैं? मगर पुराना पति के पजामा कुर्तो कोई पेरूं? मत नी पेरूं पजामा कुर्तो, मारे तो है वो पेरूंगा। यो आयो, भिंडो आयो। कें गयो तो रे हवेर रो भिंडा? अरे, कपड़ा लेवान गयो तो, कपड़ा देखवाने, दुकान देखवान गयो तो, कैसे कई मले। हाँ, कपड़ा लाना पड़ेगा के? अड़ी बात है। फिर जमे नी जमे, देखे हो, कपड़ा के, कैसे कई? दो चार जगह देखा है, दो तीन जगह और देखना है, वड़ी बात फिर लावांगा। सही रेट मिलेगा, सही क्वालिटी मिलेगा, वठ लावांगा। हमारे थैलिया में गऊ मिले, पीसी देगा वो आटो, 2-3 कुंटल है, गऊ मेलो जाइने फटाफट। चलो, चलो, मेल आओ, लाइट आती है, खुली जावा चक्की। माथे तोक ला, माथे थोड़ा थोड़ा, 15-20 20 किलो। हाँ, माथे नहीं है, मोटरसाइकिल मेलांगा। ए, ट्राफिक घणो है। सला लूंगा मु, मारे साथे। ए, मोटर लिख रही है, बराबर, बड़की दे तो, अबार आयरु बन्ना बोर्ड। ए, दारू पीने सलाड़े लोग। अरे, मारे साथ सला लूं यार, बोलो, मैं तो वो लखा पड़ी जाऊं, मने सलाड़ता ना आवे यार, कदे सलाड़ू? तो वो नी कई रो, मोटर घणी लिख रही, बन्ना बोर्ड लिख रही। आ वन घणा जोर ती आवे, मेरे जावे, अड़ार कई नी वगड़े यार, आपणे निसवता लेनी। टेबर आई रही, टेबर, धीरे ती हो। अरे भाई, ये बैग लेने क्यां घूमन गया था? कई? घूमन कोनी यार, बैंक में गया था पया कढ़वाने। हाँ, अड़ी बात है, तो पया कढ़वाने गया था बैंक में। आखो बैग भरीन लागे पया। अरे दादा, मांडो एड़ी रे भिंडा रो, तो पया तो व्यवस्था करनी पड़ेगा, हाई पत्री देनी पड़ेगा के? भाई क्यां जाए रहा यार, अबे घुमाने? थार कने जाया था यार, तो ट्रैक्टर को काम है यार, 2-4-5 कुंटल है गऊ, ये लाखना यार, वाली सक्की पे, थैला सक्की पे लाखना यार। थैला री सक्की पे लाखना हो, लागता का नी? अरे आओगे ट्राली लईने, आजे लाखना आपणा ने। मैं आ जाऊंगा 4 बजे ट्राली लईने, अबार लेवा ने जाए रो ट्राली है, तो आए, आधे ओवर लगा दूं। 4 बजे आ जाए कंप्लीट, हाँ, मारे मु थार भरोसे बैठो। कंप्लीट, कंप्लीट, फाइनल है।